बाबू। हमर संतोषी कस आवाज लगथे। हाँ, 2 दिन हे, 4 दिन हे कटही, तेखर बाद मोर बेटी अउ दमांद ला भेजहूँ कहिके मोर समधी महाराज केहे रिहिसे। लगथे मोर बेटी अउ दमांद ह आगे, जाके देखँव दुवारी पार मोर लइका मन ला। बाबू। संतोषी, कइसे दुवारी में अकेल्ला हस बेटा? मैं एके झन नइ आहूँ त कोला लाहूँ बाबू? अरे, ए पारा, संतोषी, का हे बाबू? दमांद नजर नइ आत हे बेटा। काबर? मोर समधी महाराज केहे रिहिसे, 2 दिन के बाद म तोर बेटी भर ह का जाही समधी महाराज। भाई, 2 दिन के बाद म मोर लइका ह तोर घर तक के जाही छोड़े, केहे रिहिसे। आज पता हे संतोषी बेटा, मैं 2 दिन के दिन ला 2 साल के बराबर काटे हँव तुँहर वियोग म बेटा। कहाँ हे, मोर दमांद नइ दिखत हे? कहाँ के जल्दी बता, मोर दमांद कहाँ हे? कहाँ के दमांद ल पाबे बाबू? आज ए दमांद संग रेंगे बर ए अभागी तोर बेटी ह करम में नइ कमा हे बाबू। साफ-साफ बता बेटा, तें रोवत काबर हस? दमांद कहाँ हे? आज जतका के घर म नइ गेस बाबू, आज तोर बाप ला मंगलसूत्र ला चोरा के दे हस कहिके मोला मार के निकाल दिस। देख संतोषी, बहाना मत बना बेटा। आज तोला मारपीट के निकालना रहतिस, बाबू। त आज 10-10 साल ले अपन घर में छत्रछाया तोला नसीब नइ होतिस। अउ आज तैं कहिथस, दमांद तोर नसीब में नइ, कहिथस। ये बात तोला शोभा नइ देथे संतोषी। देख तो बाबू। तैं एक बात बता, तैं अकेल्ला हस? हाँ बाबू, मोर ससुर ह आधा बीच ले अमरा के चल दिसे बाबू। देवता जइसे मोर समधी महाराज ऊपर अइसे झूठा इल्जाम मत लगा। नइ लगा बाबू। अरे, तोला शर्म आथे? आधा बीच ले कहूँ तोर ससुर तोला छोड़ के जाही? मोर समधी महाराज जब तोला छोड़े बर आतिस, त मोर घर तक के आतिस। अइसे नइ हो सके। आज चल घर तक केहेंव बाबू, मैं तोर बाप के आगू में कइसे सकल देखाहूँ बेटी, नइ जाहूँ कहि दिस बाबू। नहीं, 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 अइसे नइ हो सके। तैं वो घर ले ना, तोर ससुर तोला अमराय बर नइ आय रिहिसे, तैं वो तोर घर ले छोड़ के भाग के आय हस। नइ आय हँव बाबू। अउ तैं, मैं तोला बोले रेहेंव, तोर घर ले तोर लाश भले निकल जाय, लेकिन ये अभागा बाप के दुवारी में कभी भूल के पाँव मत रखबे कहे रेहेंव। अउ उही काम आज तैं करे हस, मैं तोला कभी माफ नइ करँव संतोषी। नहीं बाबू, माफ तैं जइसे आय हस, तोर घर लहुट जा। नइ जाहूँ बाबू। तोला जाना पड़ही। तोर लिए मोर घर में कोई जगह नइ हे। नहीं बाबू, ओतका बर तोर से मोर दस एकरी के भी नहीं। तैं मोर पाँव मत पर, पाँव परना हे त तो जाके तोर ससुर जी के पाँव पर, तोर महतारी समान तोर सास के पाँव पर, जेन तोला दुख-सुख में साथ निभाही, हर पल तोर साथ निभाने वाला तोर जाँवर-जोड़ी के पाँव पर, उही में तोर भलाई हे। नहीं बाबू। तें लहुट जा संतोषी, अभी भी कहत हँव तें लहुट जा, तैं जा। भगवान, आज ससुर के घर में धरती पाँव मड़ाय बर नइ मिलिस त नइ मिलिस, आज बाप के घर में नइ मिलिस। सही में मोला मर जाना ठीक हे बाबू, लेकिन तोर आगू में सकल देखाना। हाँ, मर जा, मर जा, लेकिन बाप के घर नहीं। तोर ससुरार में जाके मर। अरे, तैं तोर ससुरार में फांसी भी लगाबे त फांसी के डोरी ल निकाले के हिम्मत हे, लेकिन तैं मोर घर में भाग के आय हस। मैं तो का, मैं तो का, भगवान भी माफ नइ करे। तैं जा। बाबू, मुझे अपने गले से लगा ले। कोई मतलब नहीं संतोषी, जा, वापस जा। या चल में छुपा ले। तोर सिवा कोई नहीं। बाबू, तोर सिवा कोई नहीं। ये दुनिया में तोर सिवा कोई नहीं बाबू। भूल जा। बाबू मुझे अपने गले से लगा ले, बाबू मुझे अपने आंचल में छुपा जा। तोर ससुराल जा। तोर सिवाय, बाबू, तोर सिवाय, बाबू, तोर सिवाय। ए संतोषी, तोर ये रामायण कथा मैं ह ना नइ सुनना चाहत हँव। अइसे बाबू। हाँ, तैं जा। तोर लिए मोर घर कोई जगह नहीं है। मैं तो समझहूँ, आज ये संसार म मोर एक झन संतोषी नाम के बेटी रिहिसे, ओला मैं यही धरती के अंगत लगा देंव। अच्छा कहाथस बाबू। तोर लिए मोर घर कोई जगह नइ हे। जेन दिन मोर दाई के अर्थी ल लेगेस बाबू, जेन दिन मोर दाई के चिता ल जलाएस बाबू, ओ दिन ये संतोषी अभागिन के चिता ल जला देते बाबू। सही में दुनिया में देखे बात, मैं तो झूठ नइ बोलथँव भगवान। ये चार समाज हे, गजानन स्वामी के आगू में कहाथँव बाबू, अगर कहूँ झूठ बोलथँव बाबू, तोर कसम बाबू। संतोषी, का हे बाबू? तैं सच बोलत हस बेटा। ये तो मोर दिल नइ कहत रहिस हे, मोर आत्मा नइ कहत रहिस। मैं ऊपरछवा तोला गाली देत रहेंव बेटा, मोला विश्वास हे। जेन लइका ओ घर म 10 साल ले दुख अउ सुख ला भोग के अपन जीवन यापन करत रहिस हे, आज मोर दुलौरिन आँखी कस काजर बेटी आज छोट नइ बस सकस। बेटा, काय हे बाबू? मैं एक हद से तोला गाली देंव बेटी। बाप के कहना ल मानही तो जाके दोबारा तोर घर ह बन जही कहिके। क्षमा चाहत हँव बेटी, हाथ जोड़ के। नहीं बाबू। लेकिन आज बेटा, तोर औलाद हरँव बाबू, तें काबर नीचे करथस बाबू? हाँ बेटी, वाह भगवान, आज मोर बेटी के गोद में एक झन लइका रहतिस, त आज रकठी अउ बांझ कहे ला नइ सुनतिस। आज मोर बेटी के आंचल में एक झन संतान रहतिस, त आज घर ले बेघर नइ होतिस। वास्तव में बेटी, हाँ बाबू। नारी मन के, स्त्री मन के कोनो मेर घर नइ हवय। हाँ बाबू। कइसे गढ़ना गढ़े हस विधाता, तोर तो लीला ही अपरंपार हे। ये धरती में तोर कोई नइ पइस पार ला। हम हाड़-मांस के बने माटी के काया, तोर का बखान करे गजानन जी। आज मोर बेटी ल एक झन लइका दे देतिस, त आज एकर घर उजरे ले बाच जतिस। आज महतारी के सुख नइ पइस त नइ पइस गजानन जी, आज एक झन खोरवा लंगड़ा लइका के सुख ल नइ देखिस मोर बेटी ह। तोर कइसन लीला अपरंपार हे भगवान। बाबू। बेटी। आज माटी ढेला के होतिस बाबू, कहि देतेंव बाबू, जा त बाबू, मोर बर एक झन बच्चा तो ला दे कहि देतेंव बाबू। हाँ बेटा, मैं तोला कहाँ ले तोर नसीब में वहू नइ हे। आज कुम्हार भइया ला ओखर पाँव तरी जाके गिर जतेंव। कुम्हार भइया, साक्षात गणेश भगवान ला बनाए हस, साक्षात जियत हे तइसे दुर्गा मइया ला बनात हस, बना के दे दे कहितेंव, दे तो दिही, लेकिन पानी ह गिरही त वो लइका त घुर जाही ना बेटी। ओला कहाँ ले लइका ला के देवँव मैं बेटा? देख तो बाबू, बनाए बर तो बना दे, लेकिन ओमे जी तो डालही त बाबू। हाँ बेटा, कोई बात नहीं संतोषी, आज भगवान के घर अंधेर हे, देर नइ हे बेटा। हाँ बाबू।